Hello guys, welcome back once again. Aji bi apni khan la opor te tension ekta loi kena ahi ase. Bishi jaga te dukh pai kena kun ki kobole napara. Etia toh Isor osor te dunia manu, specially moikhan laga genuine subscriber or family members khan, bishi manu dukh pa laga opor te kotha uthai kena, etu opor te madad kuri kena, life bachai kena aha toh takhan dikhi ase. Etu dikhi kena, etu jaga te or etu category te tai khan bi apni khan la opor te madad mangibole bishi manu call kure, hoile bi sob jaga te pongjibole napare. Etu didi ekta para tai mati kena moikhan opor te enika madad ekta mangibi or prayer la madad bishi lagi ase koi kena koa piche te, it has been many months. Aji hi pongjibole pari ase moikhan laga schedule hisab te. Etu karne tai la dukh moikhan eki logor jani jabo. Hoile bi short para intro ekta enika di dibo ki etu Ngangting village te ase. Tai bimar howa piche te 3 years nisna enika hoi ase koi. Tai la mota toh mane hajira kora, hajira kuri kena tai jun bi hajira kuri kena khai kena hi enika ghor te enika survive kuri thaka manu ekta thakishe koi ase. Etu time te achanak te arms te tumor olaishe koi ase. Etu ola piche te, etu operation khan loi loa piche te, aru etu bimar toh harai najai na, ulta bishi dangor wala, dangor wala hoi ja time te ghor te ki thaki ase, tahan bagan karne thaka, pan laga bagan hobi, kheti hobi, mane side hobi, ki ase etu didi ekta la life bhal din te pongchai dibole wish kuri kena, tahan ke thaka cheez toh pura khotom kuri kena aise, hoile bi etu ji dibole para nai. Etu karne moikhan la opor te etu la madad ekta, apni khan la morom bishi laga jaga ekta te hoi ja karne aji pongji ase de koina etu janai di ase. Anyway, moikhan etia moi tu introduction hi di ase. Tai khan mata para shuru kuri kena, kinika bimar hoi kena, or tai khan la journey kinika jai ase, aru ki bhabna kuri kena moikhan osor te aji enika apni khan opor te pongjibole tai khan wish kuri thakishe, etu sob eki logor te. Bhai Tinglem laga family members khan, apni khan rukhi thaka nishina, ki moi la dukh sukh kotha olop kobo koi kena rukhi thaka nishina aji aha ka bishi khushi paise. Etia apni khan para manu khan la life bachai di kena bishi dukh thaka jaga te madad kuri kena aha dikhi kena moi bi aji moi la dukh laga kotha, moi jun maiki moi jun la dukh kotha olop kobo. Moi la mon dukh kotha olop kobo koi kena mati ase. Aha nimite bishi khushi pa etu koi di ase. Aru moi la maiki ase etu tu. To moi jun ke Isor morom kuri kena bachan pasta ase. To bachan pasta bi dangor dangor hua nai. To chutu chutu enika ase. Bachan pasta ke moi jun para sai kena dangor kuribo thaka, moi jun para education dibole thaka. To etia ma enika dukh hoi kena bachan ke bi kun nasai, aru etia ma ke bi kun nasai enika. To moi jun tai bimar hua para tu tai logote enika buhibole olai, moi bi hajira kuri kena khua manu ase. To tai ama ekta enika bimar hoi kena enika hoi kena etia bachan chutu chutu time te ma ke enika ma enika bimar hoi kena kiba kibi hoi jaise bole kotha kotha. Ena hoile kiman mon dukh hobo, kinika hobo, etu karne dunia manu apni khan prarthana prayer para madad kuri dibi koi kena apni khan la madad bishi lage etu para aha ase. Maiki bimar hua tu 3 sal hoise tai, 2023 March moina para bimar hua tu. Etia enei chutu mutu bimar ase ni bhabna kuri kena Sonari loi jaise, Sonari te bi napare, naparibo koise. Etu para Mon loi jabi koa para Mon te loi jaise. To Mon te bi tahan, "Eh, etu tu operation kuribo lagibo," ena koise. Etu para operation kurile kiman poisa jabo koina 50,000 nishina lagibo koa para, "Eh, poisa olop bisaribo," koina eneka rukhi rukhi thaka time te bimar tu olop dangor, dangor, dangor hoi na. Te toh upai nathaki kena, Referral Dimapur jabi ena koa para Dimapur jai kena, tai laga bimar toh etu arms te tumor ula. Etu eneka phelaisile 2023 te, eneka phela toh. Etia olop bhal hoise niki bhabna kuri kena. Takhan eneka tumor phela piche te chemo maribi koa, aru chemo bi choita marise. 6 month chemo bi eneka marise. Aro etu piche te toh olop bhal hoise niki bhabna kurina, tahan bi checkup ahibi koa, aro moi jun bi poisa soisa nai. Etu para najai najai na thaka majot te etia eneka bimar hoise aro. Eneka bimar hoa para aro ghor aise, biji siji saline dawai khan di kena aro olop bhal hoise. Aro etu aro serious hoi jua para aro loi jaisile, tai ke khun sun nai aro, khun pura suki jaise gao laga. Eneka hoina tai ke etia khun jua mohina te jai kena khun olop loise. Mane etia bi re-check up ahibo aro ki para najai. Aro tai ke soa toh etia 3 sal hobole hoise aro jua sal bi tai jatra time te hi thaka thaka toh sob phelai kena etia mati kheti bekaise, tai bhal hobole dibi, bhal hobo naki koina pan bari bekaise. To ami ke thaka thaka toh sob ami etu poila eneka phelai khatam hoi kena. Manu khan bi bishi modot kurise, busti manu khan para bi, ghor manu khan para bi, hoile bi etia toh upai nai. Etia toh upai nathaka para ami bi eku kam service kora manu bi nohoi, hajira kuri na khoa manu ase, etu para. Etia toh upai nathaka para media osor te, ami khan la osor te, prarthana modot bi bishi lage. Aro 1 toka 2 toka hoile bi apni khan modot kuri dibo koina hope kuri na etia ami khan te eneka kuri di ase. Yes guys, aji kitia etu aunty logot te moi basically tai la health sai kena log pa time te moi ekta din yad kuribo parise ki kuntu didi liya moi la life bachai dibi koina gari bitor te kandi na thaka la video ekta Sami Vlogs moi jun take up kurise. Bhabna hi thaka nai aji eneka life te tai alive hoi jabole etu la situation te thaka nai. Same thing tai la health te sa time te bishi aro tai khan la dukh kua time te bishi emotional, at the same time bishi mon dukh. Bacha pasta laga ama ekta. Bacha khan karne bi school te jaile bi, kam kurile bi mon shanti hi na hua laga. Baba hajira jai kena sob toh kamai kena he, tai jun mili kena he, bacha khan te toh moikhan eneka mili kena bi, baba ma khan sob good health ekta thaki kena bi, mane bacha khan ke palibo napare toh. Thik pra khilabo napare. Tai khan education thik pra dibo napare. Hoile bi one sided ekta. Etu hi nohoi kena, ama ekla toh eneka bimar hua karne toh ghor te chari dibo napare. Tai ke sabo lagibo. Aro kot kot te kam kuribole, hajira kuribole, jaga jaga te eneka birai jaile bi, ki laga mon shanti ekta nathaka moikhan etu baba la side pra bi. Etia moikhan hodai eneka uthi thaka pra moikhan pra hi explain kuribo pari ase dukh la kotha hoile bi tai khan kitia kotha kuri jai ase tate mon dukh aro moikhan emotional attach kura toh dikhibole pari ase. Charity kitia koi willingly dia cheez ekta te koi. Aru itu ke moikhan ke blessing ekta thake. Apni kiman pari ase, nichu bhal howa time te apni la blessing, apni khan la blessing itu share kuri kena eneka dukh howa khan toh bishi bachai kena ahi ase de. Itu moi la takat pra nohoi. Isor la morom pra moi good health te thake. Moi kot jaga te needs ase tate pongje. Hoile bi dia manu khan bachai dia toh apni khan ase. Aji bi apni khan opor te itu dukh la kisa ani dia toh apni khan laga mane ki pari ase apni khan la modot. 1 toka pra shuru kuri kena manu khan koi, 1 toka toh ki kuribo, etu pra 10 toka toh ki kuribo? Moikhan thakile 1000 or 500 dile hobo, eneka la type te nohoi, etu nohoi. Moikhan ke 1,80,000 plus manu family members ase. Just say 1 toka, 1 toka di sabi, dise koile tate more than 1 lakhs poisa toh ahibole ase. To nichu ke ki pari ase willingly with prayer etu didi ekta karne. Aru just imagine etu laga jaga te moi ke ase koile, nohile apni ke ase koile. Etu kiman apni ke mon dukh kotha ekta hole ase. Etu bhabna kuri kena hi tai khan ke modot dibi de koina viewers khan opor te janai di ase. Etu koa nisna description te ap tai khan laga GPay number or account number khan moi pura tate likhi di ase. Tate sai kena apni khan transact kuribo pare. Aru GPay ke bishi bhag toh ajikali hoi ase ki 24 hours te ekbar hi jai kena etu bon kuri jabo. Hoile bi confuse nohoi kena dukh paile bi apni khan kuri kena aha nisna account number te transact kuri dibi. Aru ahibole din te through apni khan la modot pra aji toh khomai kena uthibo na pari kena eneka apni khan la opor te bishi mon dukh kotha share kuri ase. Bhal din ekta pongji kena with both of thanks, Isor ke thanks dia, apni khan ke thanks dia, etu din jaldi pongjibo karne moikhan sob manu prayer kurina rukhi thakibo de koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.